Langsung ni, langsung bia chengchengbo, sini ra·babo. Ini gimin an·ching iarang, aro angni beres kya, Simila pagipa, Jaisang pajonggipa, Salchipa, aro gitcham, angna skang kasugipa, ketini Jaisang pajonga. Uni gimin ua an·chingko songko nokko re·dila, Jisuna an·chingko dila, mondoli bebera·ani sakantiko ua jakkindile an·chingko re·dila. Uni gimin an·ching uako mandera·pilskana gita, nampajaoba, bokpajaoba, alamala bibal mangmangkona, ka·saani chin gita mangmang, ia bibal balpako uamangna on·na sienga. Uni gimin na·simang, ia gamchat mingnamjaoba, na·simang ka·sapae ia bibal on·aniko ra·chakode, na·simang sakantiko mitelgen. Uni gimin da·o bibalko da·o ra·bagen, ino angni aganatgipa me·chikmarang da·o na·simangna bibalko on·gen. Ra·babo. Hai, an·ching jakpa dokna hai, gimikan mo, hai, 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 hai. Hai, jakpa dokbo, hai. Indake ma, da·o ia an·ching songni bi·sarangko skina gita Sunday school teacher-rangko donachim. Uamangna da·o an·ching. Nigona na·simang re·baskaode nambatgen mo. Aro Gilbert. Chawarigipani palmani gipe askona. Bilsi gimiko an·chingni bi·sarangko bimchipe skiaha, uamang namen kam ka·aha, picnic-rang cha·dilaha, aro bi·sarangna kusi ong·anirangko on·aha, uni gimin an·ching mamingko uamangna on·toskana man·ja, uni gimin an·ching da·o gamchatja mingnamjaoba bibal mangmangko uamangna da·o an·ching boksis gita on·a, aro uamangna ia gilgimin tangka cha ringna mangmang, ue envelope-o 1,000prak tangkako uamangna chipemina bibal baksa an·ching uamangna on·a. Uni gimin na·simang ia bibalko ra·bitgiparang sakgittam da·o, uni gimin na·simang nambatgen. Uni gimin an·ching pilakan hai chadenge uamangna jakpako dokatna hai. Hai, hai. Ia, dake da·o anga ia maiba mic-ko da·o president-ni jako on·na sienga. Ia uni gimin ia da·alo na·simang sakantikoba iano tom·bagipa pilak manderangko, ia an·chingni mikkango dongenggipa secretary, president, advisor, catechist, ia gimikba matchotana, an·ching tom·tom dongtelbo. Ia Dantula Merong Jakkep aro Saint Joseph iarangni gimin ia Bible General Report-ko da·o an·ching on·na sika nokne. Ia Dantula Merong Jakkep aro Saint Joseph-ni aro Saint Mariam-ni, Saint Mariam Sudarthan-ni, TDCYM-ni, iako minggittam mingbriko man·gope aganatana jota sulsul an·ching iako report da·o mingprakprak, skanggipa Dantula Merong Jakkepniko an·ching da·o General Report-ko knana sika chenggena. Dakemang an·ching. Dakemang an·ching bilsi gimiko an·tangtangni man·aoniko. An·tangtangni man·aoniko. Jaksambi on·anirang. Bilsi gimikni total report-ko an·ching nangna, mo. Dantula Merong Jakkepni tangka bilsi gimikni 45,087 tangka paisarangko man·aha. Indake Parish-chi submit ka·gipa 9,690ko submit. 9,630ko submit ka·aha. Indake uni aro balance 35,455. Unoni da·oba merongni baki dongtaia, 1,400 donga. Indakemang da·o balance dongrikgipa 32,590 tangkarang dongkuenga. Ia tangka paisani report-rangkora chun kayama. 32,590 da·o balance donga jako. Dakemang ba tangka buka sani ninga ketok nai bujo. Dakemang an·ching bilsi gitchamrangko niatgenchim ong·ode. 6,000rangni gita promotion ong·a gita nika. Batgipa re·anggiminrango 38rangona situako ika gita dake nika. Dake 7,000rangni gita advance songdapanga. Mo. An·chingni bilsi gimiko jaksami an·chingni on·anirang. Dake na·simangna ian bilsi gimikni imon ba record-ko na·simangna parakata.